Sah romantisnya cintamu dengan babi, dengan babi kau bermain naik-naik puru. Kau istri tercinta, oh si, eh. Pakai cara dalam dulu. Plesetkan lagu Aisyah. Gua kesana, Mas, ke sekolah dapet. Jangan. Social distance harus pakai masker. Ini yang basisir dengan inisial FA. Ini yang menyanyi dengan inisial AA. Eh? AR. Dan ini yang goyang-goyang dengan inisial R. Oh, AA. Jadi video itu diunggah dari tanggal 6. Nah, baru ada unggah di mana? Di WhatsApp. Setelah itu berapa menit ada unggah? Tidak sampai 1 menit, langsung dihapus. Tidak sampai 1 menit. Ini kenapa goyang-goyang? Ada basisir, Bu, habis mandi, baru ada ba TikTok. Oh, basisir, mandi, ba TikTok. Ini kenapa ngana bagoyang-goyang pake hando? Habis mandi. Jadi memang kalo habis mandi musti bagoyang-goyang pake hando bagitu. Oh, oke, baik. Ngoni da bikin video itu dalam keadaan sadar? Ya, Kak. Sadar sekali, ya? Ya. Jadi setelah ngoni bikin video, ngoni sadar, ngoni tau konsekuensi. Ya? Setelah bikin video, itu, ini video ini kira-kira Tidak, Kak. Awalnya itu saya posting buat di WhatsApp hanya untuk dia. Tidak ada maksud untuk menjelek-jelekkan atau menghina siapapun di dalam pihak itu. Coba bagaimana depe lagu? Coba. Kase keras, eh. Baru ngana bagoyang. Ngana bagoyang. Bagaimana depe lagu? Kase keras. Aisyah, romantisnya cintamu dengan babi. Dengan babi kau pernah bermain naik-naik, selalu bersama hingga ujung. Nah, sekarang ngoni so ada di dalam ruang tahanan Polres. Jadi ngoni renungi, ngoni resapi, ngoni hayal apa yang ngoni beken. Ya, ngoni beken, ngoni pertanggungjawabkan. Ya? Duduk. Puasa kalau nggak ada kata mati. Orang tua tau? Tau. Ngoni babikin video itu dalam ini masyarakat banyak. Ngoni so menggemparkan se-provinsi Gorontalo ini. Coba ulang, Mas, bajoget, Aisyah, Aisyah. Coba, Aisyah. Ada handuk. Yang mau bajoget sama, harus sama persis ya dengan yang di video, ya. Pakai handuk kan, handuk, nah, handuk. Coba pake handuk. Baru buka ngana pe celana itu. Pakai handuk. Pakai handuk kan? Harus sama persis dengan yang di video, karena kita orang samua ini so nonton, seluruh masyarakat Gorontalo. Ulang terus sampai pagi. Masyarakat Gorontalo so nonton ini video, jadi harus sama. Oke, lagu. Oh, tidak baper sekali, di situ baper. Di video itu yang pertama, depe pantat itu, ngana angka itu baper sekali. Baper. Ya. Nah, kita pegang pantat kita, harus baper ini. Baper. Masuk. Ulang, ulang, ulang. Ulang. Ulang, ulang, ulang. Ada yang menyanyi. Sudah ber, sudah ber. Sudah ber, kuat. Kuat, baper, baper, kuat, kuat. Duduk. Ulang, ulang, ulang. Mana ni, ulang, mana ni? Sudah ber. Baper, kuat. Nah, bagitu kan sama. Sama, baper. Siapa? F. F, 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 F. Ngana ba apa? Basisir. Jadi sementara dia ada ba bikin video, ngana ba TikTok. Ngana deng ngana pe kesibukan sandiri. Ngana tidak tau kalo dia ada ba video. Tapi saya dengar orang ada Iyo, ngana dengar. Waktu ngana dengar dia manyanyi, ngana tidak tegur? Tidak, Bu. Sempat saya bilang jangan, karena di situ ada orang bilang, mau hapus itu video atau tidak. Pas ba posting, dia so hapus. Pas belum sampai berapa menit, dia so hapus video. Cuman, tidak tau ada yang bakase sebar satu minggu setelah itu video. Tidak tahu dia bakase sebar ini Gamal Kamaru. Jadi, torang tanya, dapat dari mana itu video? Sedangkan di WA torang so tanya-tanya sampai mo ketemu deng Gamal Kamaru, dia bilang tidak ada. Jadi orang yang bakase viral itu orang Una-Una. Baru? Jadi torang ada tanya pa dia, pa Ti Irma, torang tanya, dapat dari mana ta pe kaka pe video? Eh, ada kase sebar pa Gamal Kamaru, baru dia bilang, "Ih, tidak, Gamal Kamaru kita tidak kanal." Jadi sa bilang, "Iyo, baru sapa yang kase viral video kalau bukan ngoni, soalnya di situ ngoni yang so jaga ba snap-snap samua, samua snap so ngoni yang di situ, karena dia kirim samua pa sa pe WA itu orang yang jaga ba snap, tapi bukan Gorontalo di Una-Una." Jadi heboh ngoni pe video, bayangkan eh, dari provinsi Gorontalo sampe heboh di Sulawesi Tengah sana, cuma ngoni pe video ini dia ini. Sudah, so puas ngana? No. So top, so jadi selebriti, so jadi kalau macam selebgram to, berarti ngana apa? Facebook gram atau garam? Hah? So puas? Iyo. Sapa yang ngana pe maksud babi itu? Ngana babi? Iyo. Ngana tidak marah dia bilang babi? Hah? Dia bilang ngana babi. Sapa ngana pe maksud babi itu? Ah, ngana dia pe maksud babi. Ngana tidak marah? Hah? Tidak marah ngana dia bilang babi? Emang ngana babi? Iyo. Ngana manusia to? Ngana Ti Aisyah. Iyo. Jadi menurut ngana dia Ti Aisyah. Oh, ngana gara-gara dia Ti Aisyah. Coba ngana lia kasana dulu dia pe, emang Ti Aisyah pe model bencong bagini? Hah? Ngana bilang dia Ti Aisyah karena dia pe gaya-gaya. Buka masker. Coba lihat itu, emang dia mirip Ti Aisyah? Ngana so pernah lihat Ti Aisyah pe muka? Iyo. Baru kenapa ngana bilang kalau dia mirip, dia itu Ti Aisyah? Kalau bukan Aisyah, ini Bapak dosa ini. Kan so biasa-biasa aku gara deng dia, jaga pangge Desi. Apa? Terlalu banyak nama ngana ini, Desi. Desi gado-gado ngana ini. Desi, so pangge Aisyah. Jangan pakai sana itu handuk. Ngana pakai itu handuk, pakai itu handuk. Baru bagoyang dulu ngana. Kita mau lihat ngana bagoyang itu. Pakai sana handuk kan handuk. Ah, baru bagoyang. Handuk mondolo lagi ngana pakai itu, eh. Bagoyang, bagoyang, bagoyang. Baper. Ah. Baper. Bagoyang. Baper kuat. Bukan kita suruh basenam, ngana suruh bagoyang. Bagoyang seng, bagoyang nit senam seng nit. Bagoyang, bagoyang. Pantat, pantat, kasih coba sampai ngana pantat mana? Baper kuat. Nah, bukan basenam, kalau itu tadi ngana basenam. Kita bikin pernyataan cuman ya. Ya, awas, ada video call, awas. Tahu kan? Sama-sama. Pernyataan itu lagi tuh, kamu. Iya, apa-apa lagi, rame juga banyak. Banyak sekali, oh, di orang. Cuma di sini, Bang Apel ini. Jadi, ngoni selamat menikmati masa pandemi Covid kan, stay home. Toh. Jadi, ngoni stay cell, bukan stay home. Di dalam situ ada perempuan dua, tambah ngoni dua, oke, boleh, silahkan masuk di dalam. Ngana mau di ruang tahanan perempuan atau di ruang tahanan laki? Ruang sendiri. Biasa nih, ngana kira hotel ini. Ngana kira ini hotel, ngana mau batampa sendiri. Di situ ruang. Atau kasih sendiri laki. Ini ruangan tahanan cuma dua, laki-laki perempuan. Ngana masa mau di ruang sendiri? Eh? Jadi ngoni baharaya di dalam. 14 hari ngoni di ruangan karantina dulu. Nanti selanjutnya haraya di dalam. Menunggu mungkin Polda tau yang mau jemput pa ngoni, mau ke Polda ngoni, eh. Jadi di sini dulu puas-puas sampai buka. Tenang, polisi mau sediakan ngoni pe babuka makanan, santai. Di sini makan gratis. Pelanggar pertama PSBB ini. PSBB. Di sini makan gratis. Polisi kasih makan, no. Bapak ini banyak sekali doi, mesti makan pa ngoni. Sabar. Atau antar di mes haji jo. Atau sama, ayo. Antar mes haji, mana ini? Di mes haji jo. Coba kalian, coba kalian. Di mes haji jo. Di mes haji jo. Iyo. Eh, ngoni tiga mau di mes haji. Ngoni mau pilihan cuma dua. Mau tahan, eh, tiga. Mau tahan di Polres, mau tahan di Polda, atau di mes haji? Di mes haji jo? Mes haji dia suka. Oke. Ada banyak yang positif corona di sana. Mau? Iyo. Mes haji, iyo. Iyo. Kada bisa punya. Ebe, rame hal ini dia. Silaku, silaku. Orang jauh pakai bahasa Indonesia. Kalau orang jauh pakai mau bantalkan kepala itu dengan suara, tapi bukan anak. Lihat, sekiri, sekiri. Duduk. Mes haji, eh? Mes haji, eh? Iyo. Mes haji, Polres atau Polda? Mau mes haji, Polres atau Polda? Mau mes haji, Polres atau Polda? Mes haji. Mau mes haji, Polres atau Polda? Mes haji. Di mes haji itu ada karantina yang rapid test positif. Mau? Ngoni di sana. Mau langsung gabung ini, bukan ngoni mau kasih tinggal di tampa sandiri. Mau gabung di sana, kalau di sini nyanda ada yang rapid test positif. Kalau ngana suka sandiri di sini, ngana pasti. Iyo. Mes haji jo, eh? Oke. Jadi, dorang suka mau batampa di mes haji dengan pasien-pasien yang positif, sayang. Oke, Pak Gou, tunggu di sana jo dorang. Bye.